Allah selam bidime bira. Ya selamu aleyküm. Xora. Ya Yılmaz, qusur meyze neke. Wala mi nizana. Allah qusur dîr vero. Allah tu razı. Senena, rinda, rahata, hewla. Sen Yılmaz abi, durumê tu baş a? Ezik baş o, hewlo. Ez gorîz ra Yılmaz, ez mi ra va doktor iki. Doktor? Ek va doktor iki pêrê mi saristeni. Çay? Ya işte namê ma doktor napa, işte ma va doktor iki. Bravo. Ya binê na parşuyê mi dezeno. E, pasê tu inşallah, ma çî xo qadmese ez ê meze kena, nîya tira tur. Allah Allah. Tabii, tabii. İnşallah. Şifa Allah, bi se ma ca çî kin. Ha. Şifa Allah ra. Stetoskopê tu esto? E, inşallah ma ca, yani ma tira fam ken, yani ma unin tira yani. Stetoskop çin o? Tu mi fam nike tu vase. Ya stetoskop, ayak doktor nîya ki gosino. Asla, asla, ki o piro. Piro? Ki o piro la, her çî vase iyi. Te ey ra gostena to? İnşallah. Na miyane mi, werte biyerkunê mi, na kaleka mi dezena. Ege Allah şifa dase, ez ê tu mi ra kontrol kenas. Ti dengbêj a? Ez dengbêj abi. Ala deyra ra wesê ma rê vaze. Ez na kera gosîna ma şero. Dayke dile kurban va, haydi maşi vel garibi yo, semir vali vele dünya bu. Ere dayke kurban va, garibi zi hadi zaro bu. Ah, ah, aman, aman, aman. Hay. Dayke dile kurban va, pirde pali vele pirdo berzo va, tren yena vale se karkuşo va. Ere dayke dile kurban va, aximizi ve pelkağı tobu, veyle mine ve veyle mine. Axay. Dayke dile kurban va, ez na vera, vale tu mi vera, va, kala qirşna, vale mi tu sera, va. Her dayke dile kurban va, min zila verdo dinya, va, mi pîr kerdo, va, va, xemal ma, va, vile vile, va. Yılmaz abi, valla veng mo kot. Vengê to kot o. Ha, valla veng mo kot, emiş kot. Vengê to kot o raştî ya. Ya, valla, ama tu doktora xo rê çare nêvana bira? Ya abi, doktorê en çare çi, mi ser guret ez îna bi, ona bi ya. Ya rind qayîtê xo va. Valla ez kincûn, ez kinc mi zaf, ez kincûz piray nîgera, qayîl nêpiray. Nîya de por tok porê xo. Ez tu ra çik vaj, ez tu ra Yılmaz qala doğrîk vaj ki. Mi zerrê mi na dinya ra biya mird ya. Ena dinya ra biya mird ya, yaşantî xo nivazena ya, vallahi. Allah Allah. Nîya de to nika hen vana, zerrê ma kena parçe bira. E, vallahi ya. Ya nîya de to ra qese vajne. Ha. Nîya de na çiçegu de nîya de, nîya na dîna de nîya de. Oh, na hewa de nîya de. Çiqaş rind e xo. Yaşam rind e xo. Xo zerre tay niverdo. Ta Avrupa ra bî, Roma ya ra hato, îta ra hato, şina mi Tirkîya cay niverdo. Ya to her çî dîyo ya. Ya mi her çî dîyo, ez biya mird ya, ez mirda ya. Yê to, qijê to, domonê to estî? Qijê mi panc heb estî. Panc heb. Hîrê heb laj, di kenê. Allah derd to nêdo. Amîn. Seweta dîne. Ama. He? Seweta dîne dewam. Dewam keme. Seweta dîne. Gune ke ya, ti vana ke na dîna ra zerrê mi biyo mird. Endî ez to nîwazon. E, abi, ez doğru qal ken, ez o kadar. Ti ke nika lê qijî de nîya wazî, qij se kenî? E, înan ki qij se ke la, qij muhakkak guerîna çî ke estî yena bi. Ya ez biya mird dinya ra ha. Ya mi dinya xo ya tay pê niverdo wa. Öyle ti ça vaj, ez şiya gêreya meya. Yani ez in biya mird dinya ra ha. Ez qayîla koya, ez qayîla ona koya têna vind wa sade bile veng in çûn biya mi. Başka ez biya mird a. Veng însan niwazena, ez biya mird a ha. Allah. Ez o kadar biya ken çî mi xerip ya. Ondan sonra çîyo ser nizana, ez biya mird dinya ra. Biya mird dîne re. E, tayra vosta yani. Ez ik van ke, nêweşîya Haq dûr bero, nîyo se dez Haq dûr bero, ama ez bizonî ke miron, meşte miron, yani van ke tenena satena jê de na dîna de bimaynî, jê de ora dima Haq rûyê ma bijêro. Ez hen wazon. Dîna ra has kon, yani miletî has kon, dîna ra has kon, vaşa has kon, îşte, mîrçikuna has kon, her çî ra has kon. Ez dinya de gêrayîş ra zaf hes keno. Belki tewer nikota, her çî mi qedîyen. Her çî mi qedîyen. Ama enke wexta ke mi ayta se kona bulalım Yılmaz. Ez kona ayta bulalım mesela, ez çiqde tu ra anlatmış, ina vîst sene dolmuş ya dot. Ina dot. Ondan sonra ez o yo ara 96 şiya Avrupa, hena 2001, bilmem, hena başta. Her zafetelî ama vana ke ez her çî ra bîna mird. Nika oxtemî ke ame, ti rind qayîtê xo ve, to ra xatir wazon. Allah yardımcıyê to bo. Allah pêxember to razî. De xatir be to be. Allah to razî. Hadi Yılmaz, xatir be to. Sarê çimim ser, sarê çimim ser. Silmek istesem de silemiyorum. Se? Ah ulan ah. Olsun, smak fırınyadan ha. Dünya sana istemiyorum, bana bir daha demeni istemiyorum. Seni kitabını ben